Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Թագաւորներու երկրորդ գիրք, 22-րդ գլուխ։ Դաւիթի յաղթանակի երգը։ Դաւիթ այն օրը, երբ Տէրը զինք իր բոլոր թշնամիներուն ձեռքէն ու Սաւուղի ձեռքէն ազատեց, սա երգին խօսքերը Տիրոջ ուղղեց։ Ան ըսաւ. Տէրը իմ ժայռս, բերդս ու փրկիչս է։ Աստուածս իմ ժայռս է, ես անոր կ'ապաւինիմ։ Ան է իմ վահանս եւ փրկութեանս եղջիւրը, իմ միջնաբերդս, ապաստանարանս ու փրկիչս։ Դուն կ'ազատես զիս բռնութենէն։ Տէրը կը կանչեմ, որ գովելի է, եւ իմ թշնամիներէս կ'ազատիմ։ Արդարեւ մահուան կոհակները զիս պատեցին, անօրէնութեան վտակները զիս զարհուրեցուցին, դժոխքին լարերը զիս շրջապատեցին ու մահուան որոգայթները իմ առջեւս եկան։ Իմ տագնապիս մէջ Տէրը կանչեցի եւ Աստուծոյս աղաղակեցի։ Ան իր տաճարէն իմ ձայնս լսեց ու աղաղակս անոր ականջներուն հասաւ։ Այն ատեն երկիրը խախտեցաւ եւ շարժեցաւ։ Երկնքի հիմերը սարսեցան ու խախտեցան, քանի որ անիկա բորբոքեցաւ։ Անոր քիթէն ծուխ բարձրացաւ ու բերանէն սպառող կրակ, անկէ կայծեր բռնկեցան։ Անիկա երկինքը հակեցուց եւ իջաւ, անոր ոտքերուն տակ մառախուղ կար։ Քերովբէի վրայ ելաւ ու թռաւ եւ հովին թեւերուն վրայ երեւցաւ։ Խաւարը, կուտակուած ջուրերը, նօսր ամպերն ու թանձր ամպերը իր շուրջը դրաւ իբր տաղաւար։ Անոր առջեւ եղող պայծառութենէն կրակի կայծեր բռնկեցան։ Տէրը երկինքէն որոտաց եւ Ամենաբարձրը իր ձայնը լսել տուաւ։ Նետեր արձակեց ու զանոնք ցրուեց, փայլակներով զանոնք խուճապի մատնեց։ Տիրոջ սաստով, անոր ռունգերու հովին արտաշնչումով, ծովուն հունը երեւցաւ եւ երկրագունդին հիմերը յայտնուեցան։ Բարձրէն հասաւ, զիս բռնեց ու յորդառատ ջուրերէն զիս հանեց։ Իմ զօրեղ թշնամիէս եւ զիս ատողներէն ազատեց զիս, որոնք ինծմէ հզօր էին։ Ձախորդութեանս օրը իմ առջեւս եկան, բայց Տէրը ինծի նեցուկ եղաւ։ Զիս դուրս հանեց ընդարձակ տեղ մը ու զիս ազատեց, որովհետեւ ինծի հաճեցաւ։ Տէրը իմ արդարութեանս համեմատ կը վարձատրէ զիս, ձեռքերուս մաքրութեան համեմատ կը հատուցանէ ինծի, որովհետեւ Տիրոջ ճամբաները պահեցի, իմ Աստուծոյս հանդէպ ամբարիշտ չեղայ։ Արդարեւ անոր բոլոր դատավճիռները իմ առջեւս էին եւ անոր կանոններէն չհեռացայ։ Անոր առջեւ պարկեշտ եղայ եւ անօրէնութենէս զգուշացայ։ Տէրը ինծի հատուցանեց արդարութեանս համեմատ, ձեռքերուս մաքրութեան համեմատ, որ անոր աչքերուն առջեւ է։ Կարեկիցին հետ կարեկից կ'ըլլաս, պարկեշտ մարդուն հետ պարկեշտ կ'ըլլաս, մաքուրին հետ մաքուր կ'ըլլաս ու ծուռին հետ կը ծռիս։ Դուն կ'ազատես տառապեալ ժողովուրդը եւ աչքերդ գոռոզներուն վրայ են, որպէսզի զանոնք ցածցնես։ Արդարեւ դուն ես իմ ճրագս, ով Տէր, իմ խաւարիս վրայ Տէրը կը ճառագայթէ։ Քեզմով գունդի մը դէմ կը վազեմ եւ իմ Աստուծմովս պարիսպին վրայէն կ'ոստնում։ Աստուծոյ ճամբան անթերի է, Տիրոջ խօսքերը փորձարկուած են, ան վահան է բոլոր իրեն ապաւինողներուն։ Արդարեւ ո՞վ է Աստուած Տիրոջմէն զատ, կամ ո՞վ է վէմ մեր Աստուծմէն զատ։ Աստուած է իմ զօրաւոր ամրոցս, ան անթերի կ'ընէ իմ ճամբաս։ Ոտքերս եղնիկի ոտքերուն նման կ'ընէ ու բարձունքներուս վրայ զիս կը կայնեցնէ։ Ձեռքերս պայքարի կը վարժեցնէ եւ բազուկներս պղինձէ աղեղ կը լարեն։ Նաեւ քու փրկութեանդ վահանը տուիր ինծի ու քու հեզութիւնդ զիս մեծցուց։ Քայլերս իմ ներքեւս լայնցուցիր եւ ոտքերուս կոճերը չտատանեցան։ Թշնամիներս հալածեցի ու զանոնք բնաջնջեցի, չվերադարձայ մինչեւ որ զանոնք սպառեցի։ Զանոնք սպառեցի եւ խոցեցի, որպէսզի չկանգնին, անոնք ոտքերուս տակ ինկան։ Պատերազմի համար զիս ուժով գօտեւորեցիր եւ իմ վրաս ելլողները տակս ձգեցիր։ Թշնամիներուս կռնակը ինծի դարձնել տուիր, որպէսզի զիս ատողները բնաջնջեմ։ Աղաղակեցին, բայց ազատարար չկար։ Տիրոջ աղաղակեցին, բայց անոնց չպատասխանեց։ Այն ատեն զանոնք ծեծեցի, երկրի հողին պէս մանր, զանոնք մանրեցի ու կոխկռտեցի փողոցներու ցեխին պէս։ Զիս ազատեցիր ժողովուրդին կռիւներէն, զիս պահեցիր, որպէսզի հեթանոսներուն գլխաւոր ըլլամ։ Իմ չճանչցած ժողովուրդս ինծի կը հպատակի։ Օտարազգիները իմ առջեւս կը քծնին, ինծի կը հնազանդին, երբ իրենց ականջներով լսեն։ Օտարազգիները կը կթոտին ու իրենց ամրափակ տեղերէն դուրս կը դողան։ Տէրը կ'ապրի, օրհնեալ ըլլայ իմ վէմս, թող բարձրանայ Աստուած, իմ փրկութեանս վէմը։ Աստուած է, որ իմ վրէժս կ'առնէ, ժողովուրդները ինծի կ'ենթարկէ։ Թշնամիներուս մէջէն զիս դուրս հանելով, ինծի դէմ կանգնողներէն աւելի բարձրացուցիր զիս ու բռնաւոր մարդէն ազատեցիր։ Ասոր համար հեթանոսներու մէջ քեզ պիտի ներբողեմ, ով Տէր, եւ քու անունիդ սաղմոս պիտի երգեմ։ Ինքն է իր թագաւորին մեծ փրկութիւններ տուողը ու իր օծեալին՝ Դաւիթի եւ անոր զարմին հետ կարեկցութեամբ վարուողը յաւիտեան։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։